Bol oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm chăl jơhnơr mă bu bu kư̆m kơdâu pơjei wă kơ huay kơ đei achăng lê̆ thoi dang ei, pơhuach jơ năr tơpă jơ̆ tơdrong kơ̆m. Drŏ kăn phŏ kư̆m đei hrăt hrot hloh kơ 'noh, đei kăl kơ pơjing tơdrong jang, đei kăl kơ pơwei 'lơ̆ng hnam dơnŏ, păng hiơ̆k wei rong kon hơ'lơ̆p. Lu bơ̆n yua iŏk rim jơ phŭt wă bơ̆ jang, tơiung akâu jăn, wă adrin arih minh chăl arih đei gĭt. Mă lei, lei tơm gĭt chăl arih hăm tơpă oei lăm dôm kơ jơ bơ̆ jang ưh kơ pơdơh, dah bơ̆n nŏng kơdâu na hiơt kơdih oei yak brŏk tơ yơ? Lei hăm đei layơ lu bơ̆n pơdơh wă jet kơdih: Kră Yang hăm đei krao inh pơwih pơwăn lăm kơplah trŏ jơ năr 'nâu, jơ năr mă Sư đei dan ăn kơ lu bơ̆n 'bơ̆t dâu? Năr 'nâu, năr mă 8 khei 3 hơnăm 2026, năr teh đak 'măn kơ năr drŏ kăn, păng jơ̆ năr drŏ kăn khul lui. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Cathy Irvin, kơ̆l 'bai: Yua kơ tơdah kơplah jơ 'nâu đei tơdrong thoi lâu. Hăm đei layơ bol jet kơdih, yua kơ liơ tơdrong yua iŏk jơ năr đei gĭt kăl thoi noh? Minh năr 'nei lăm jơ pơdơh, inh hơwei hrĕp hrĕh 'bơ̆t kơ'bang bơ̆ jang păng thar tơchĕng pơwao. Lei kơdih đei ăn dôm yơ khei jơ năr hlôi ưh kơ đei yua? Tơpă, inh ưh kơ trŏ jơ̆ bơngai 'maih ngôi đĕch ôh. Inh bơ̆ jang 40 jơ rim giĕng, phŏ kư̆m đei jơ lơ hloh. Inh năm tơ hnam hơkŭm hơnơ̆ng, hiơ̆k pơngơ̆t kơ hnam dơnŏ, 'măn jơ năr kơ 'nhŏng oh păng bôl bŏl. Tơdrong arih lăng gah 'nguaih, rŏ lăng đei hrăt hrot tôm mah. Mă lei, inh 'blŏk đêl dôm kơ jơ năr lăng hmă đĕch, dôm kơplah lăp kăl kơ pơdơh tŏ sĕt đĕch, inh kư̆m đei gơh tơgŭm minh 'nu bơngai bu noh, dah pơm minh tơdrong kiơ noh đei tơm kăl hloh kơ chăl arih 'nâu. Păng inh 'bôh băt minh tơdrong đei hlĭch tơpă, tơdrong pơm kơ inh mơn 'bôh kơdih arih đei yua păng tơm kăl hloh đei lăp dang 5 jơ rim giĕng. Tơ khul bơngai lui, inh đei minh hnam dơnŏ 'mêm dêh. Inh ngăl tơgŭm lu sư lăng pơwei kon hơ'lơ̆p lu sư lăm anih phŏng khul hơ'lơ̆p. 'Lơ̆p noh đei jĭ trăp, lăp 'bar kơsơ̆ rim khei đĕch. Mă lei, layơ lĕch brŏk, inh kư̆m 'bôh jơhngơ̆m inh đei 'bĕnh tơdrong hiôk chơt, nhen thoi inh đei sơng iŏk lơ hloh dôm kơ tơdrong kiơ inh đei ăn. Dah pơma truh tơ tơdrong bơ̆ jang kơ Kră Yang tơpă, inh ưh kơ đei tơchĕng truh kơ dôm tơdrong tih hloh. Inh tơchĕng truh kơ jơ năr hơ'lơ̆p noh hiơ̆k re kơplah lu nhôn pơchơt klơ̆m 'bơ̆ lŏng hơdai băl. Inh tơchĕng truh kơ rup sư hơwei hrĕh, 'bar pah ti chĕp kơjăp 'bĕng kui iĕ. Oh hơyă dêh, yua kơ đei tơdrong jĭ hăm lơ tơdrong pha nai. Oh đei gom, wă kơ huay kơ đei hiup iŏk yŏng jĭ. Păng rim wơ̆t oh đei chro ti wă kơ inh pôk, jơhngơ̆m inh đei 'bôh thoi hơdah. Lăm hơmon gah yă Esther, đei minh nơ̆r pơma pơm kơ inh đei 'blŏk răk. 'Bok Mokdekai, jơ̆ bơngai đei wei rong păng tơgŭm wă kơ yă Esther đei pơm yă pơtao, đei khan hơđăl hăm yă khan: Bu băt lê̆ ih gơh pơm yă pơtao kư̆m yua kơ tơdrong lâu. Esther chăl 4 trong 14. Tơdrong sư khan jơ̆ kon đei tơpŭ trŏ jơ năr thoi lâu. Nơ̆r pơma noh nŏng kơ re kơtơ̆ng lăm đon tơchĕng inh. Inh 'bôh băt khan kơdih kư̆m oei dơ̆ng lăm jơ năr lei lăi thoi noh. Minh jơ năr hơđăl tơpă păng đei thoi hmă đĕch, wă pơjing dôm kơ tơdrong tơplih đei yua 'bơ̆t trŏ anih 'Bok Kei-Dei dan ăn kơ bơ̆n. Inh kư̆m 'nao pơkeh minh bai pơm rơih iŏk trong trŏ gah tơdrong mơnat ăn gah bơhngol. Inh đơ̆ng đei pơm bai 'nâu lơ sơnăm adrol bơih, mă lei jơ 'nâu inh 'bôh băt đei dôm kơ tơdrong tơplih. Hăm trŏ noh jơ̆ tơ'bôh đơ̆ng tơdrong wơ̆ pran gah bơhngol? Inh đĭ jơhngơ̆m chang hơmĕng jơ̆ thoi noh. Tơdrong ăn đĕch bơtho nơ̆r Kră Yang đơ̆ng inh tơ'bôh hơđăl đơ̆ng tơdrong đei yua inh hơyă dôm kơ jơ pơgê pơhrăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Păng tơdrong pơm kơ inh mơn lăm jơhngơ̆m lei lăi, noh jơ̆ kơplah jơhngơ̆m krao khan tơgŭm kơ dôm lu hơlơ̆p jĭ jăn lăm inh 'net 'net đei tơ'bôh đơ̆ng trŏ tơdrong jang inh oei jang hăm oh 'lơ̆p đei jĭ phara 'biơ̆ noh. Inh lăp gơh roi hăm Kră Yang khan: Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ đei krao kơdih kon kơ minh jơ năr thoi lâu. Yua kơ tơdah ih ngăn lăm jơ 'nâu gô đei trong nai dơ̆ng pơklaih adrĕch Juđa. Mă lei ih păng hnam dơnŏ 'bă ih kư̆m gô lôch răm. Bu băt lê̆ ih gơh pơm yă pơtao kư̆m yua kơ tơdrong lâu. Esther chăl 4 trong 14. Mă khan tơdrong inh oei bơ̆ jang lăp jơ̆ pơwei minh 'nu bơngai 'lơ̆p, ưh kơ đei tih hloh thoi kơ tơdrong jang yă pơtao Esther. Mă lei noh oei jơ̆ jơ năr wă hơdai lăm tơdrong jang Kră Yang. Păng noh kư̆m jơ̆ tơdrong mă Kră Yang krao kon pơlei Sư bơ̆ jang. Bu lăm lu bơ̆n kư̆m đei minh tơdrong mơnat ăn đĕch wă pơjao. Rŏ lăng lăp jơ̆ minh tơdrong hiĕk, minh tơdrong kuăr, minh bai hơri ư-ang, dah minh hơmon klah song đĭ jơhngơ̆m. Inh 'bôh băt khan mưh lăp jing minh 'nu bơngai pơlung đei jơ̆ minh tơdrong ăn đĕch tih dêh. Hloh noh jơ̆ hăm minh 'nu bơngai mĕ đei kon hơlơ̆p oei jĭ trăp. Rŏ lăng jơ̆ pơjao kơ bơngai tơ'bơ̆p tơdrong anat lăm kơsô̆ jên tŏ sĕt đĕch. Dah wă 'măn jơ năr hloi lăm khul hơlơ̆p wă roi hơmon kơ lu hơlơ̆p mơ̆ng, buăl kư̆m gơh pơjing dôm kơ tơdrong tơplih 'lơ̆ng rŏ kơ hnam Kră Yang. Athei apinh Kră Yang tơ'bôh kơ buăl băt tơdrong kăl yua oei 'bơ̆t yơ, păng bơtho kơ buăl yua tơdrong ăn đĕch đơ̆ng kơdih. Jơhngơ̆m buăl oei dŏng tơgŭm tơdrong kiơ? Lu bơ̆n jơ̆ dôm kơ tơmam pơklep lăm akâu jăn 'Bok Krist dah hơdai băl pơjing. Lu bơ̆n hơdai băl pơm jing minh pôm rup tôm mah. Păng dah ưh kơ đei đơ̆ng gah buăl, rup noh gô ưh pă tôm mah dơ̆ng bơih. Trŏ lăm tơdrong pơwih pơwăn noh, lu bơ̆n đei hiôk lăm jơhngơ̆m đei pơgơ̆p tơ'bưh dêh băl păng gơh arih trŏ hăm tơdrong mă Kră Yang krao bơ̆n. 'Bok Kei-Dei gô tơ'bôh kơ buăl 'bôh dôm kơ tơdrong mơnat ăn đĕch păng tơdrong gơh gei oei hlơp. wă kơ buăl pơwih pơwăn kơ Sư păng pơwih pơwăn kơ bơngai nai. Buăl đei Sư krao kơ minh jơ năr thoi noh. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, lăm dôm kơ jơ năr hmă đĕch thoi noh lăm chăl arih âu, apinh tơgŭm kon băt pơdơh wă mơ̆ng kơtơ̆ng nơ̆r Ih krao. Apinh pơih măt kon wă 'bôh tơdrong kăl yua tăp dăr kơ kon. Apinh ăn kơ kon jơhngơ̆m iĕm dim tôm mah wă bơ̆ jang tơdrong jang Kră Yang pơjao. Mă ưh kơ đei bu lăng 'bôh dah 'blŏk răk, kon pơjao jơ năr, tơdrong gơh hơgei păng jơhngơ̆m kon lăm tơpang ti Ih. Apinh yua kon kiơ̆ thoi Kră Yang wă lăm anih 'nâu păng lăm trŏ jơ năr 'nâu. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, ưh kơ trŏ bu kư̆m đei dan ăn 'bơ̆t minh anih adrol hloh, đei pơư, đei bơngai nai tap ti bơnê, đei dôm kơ bơngai drŏ-kăn rim năr hiơ̆k pơngơ̆t lăm tơdrong arih pơmat tat, adrin hiơ̆k kơ hnam tơnŏ kơdih păng pơthim tơpang ti wei rong kơ lơ rơbâu tơdrong kăl yua tơdrong nai. Mă ưh kơ đei bu băt truh, mă lei buăl hăm lui ngeh ưh, Kră Yang gơh bơ̆ jang dôm tơdrong jang tih hloh lăm tơ anih dôm anih nhen thoi chu iŏk đon hơlah hloh. Kư̆m thoi Sư đei rơih bơngai drŏ-kăn iĕ hloh wă pơm yă pơtao kơ minh dêh char, Sư kư̆m gơh yua iŏk buăl păng inh kơ tơdrong athei tih hloh đơ̆ng Sư. Dah năr 'nâu buăl oei hiơ̆k tơtăm, ưh tim mă băt tơdrong mơnat ăn đĕch đơ̆ng kơdih jơ̆ kiơ, lei kư̆m ưh kơ kăl hiơ̆k pơngơ̆t. Rŏ lăng, Kră Yang ưh kơ đei chang gô buăl pơm tơdrong kiơ tih hloh, mă Sư lăp hơpơi kơ buăl gô pơm hloi kơ tơdrong Sư oei dan ăn 'bơ̆t anăp. Păng băt kiơ, trŏ anih 'noh đei jơ̆ anih Sư gô yua buăl trŏ tơdrong mơsêh mơyang kơ minh jơ năr thoi noh. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, gĭt noh jơ̆ bơngai drŏ-kăn, buăl jơ̆ dôm lu kon 'Bok Kei-Dei đei Sư pơjing hăm tơdrong kơnhăm gĭt kăl. Ưh kơ sĭ lăp năr teh đak 'măn kơ năr drŏ-kăn năr 'nâu, mă lăm rim năr gô ling lang đei gĭt păng 'mêm mơnat rim năr. Hơpơi kơ tơdrong 'mêm păng ăn đĕch đơ̆ng Kră Yang gô pơthim jơhngơ̆m pran, pơthim tơdrong mơnat, wă kơ bơngai drŏ-kăn ling lang kơjăp, wă arih minh chăl arih đei tơm kăl, ư-ang tơpă pơchrang anih gĭt đơ̆ng Sư kơ rim bơngai. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ Tơdrong Tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong Tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.